Аҵыхәтәантәи лымҩахь днаскьаргеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы, Ахьӡ-Аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Нина Давид-иԥҳа Герзмаа-Агрба. Лара аҵарааӡаратә процесс акыр аџьабаа азызбахьаз, зус ҭакԥхықәрала иазнеиуаз, ззанааҭ бзиа избоз, ахәыҷқәа ирзааигәаз, апатриот ду лакәын ҳәа азгәарҭон амитинг аҿы иқәгылоз. Ахәыҷқәа реиҵааӡараҿы Нина Давид-иԥҳа лџьабаа акырӡа ирацәоуп. Лара хаҭала дсыздырӡомызт, аха лҭаацәа ибзиаӡаны издыруеит. Лыхшара, лҭаацәа, лмоҭацәа, лаушьҭымҭацәа, илааӡаз, лнапы лнапаҿы, лышкол гәакьаҿы иахьа аминистрцәа реилазаараҿы аус руеит. Аҵарауаа ҳамоуп, ауаажәларратә усзуҩцәа ҳамоуп, лара лыбзоурала аҵеи бзиақәа Аԥсны аџьабаа азырбоит. Иахьа Аԥсны иуҳәозар, иашала ацәыӡ ду аиуит ҳәа исыԥхьаӡоит. Избанзар, ари ауаҩԥс лтәы аҳәара сара даара исцәыуадаҩуп. Аџьабаа ду збахьоу, ааӡара ду ҟазҵахьаз Џьгәаҭ иԥҳа аиҳабы, аҭаацәара иреиҳабыз. Џьгәаҭ ихшеит быжьҩык ахшара, ҩыџьа ахацәарԥар, хәҩык аҭыԥҳацәа. Ижәдыруеит, урҭ иаԥсаны, ҵаралагьы, ҟәышралагьы, артистра аганахьалагьы, акультура аганахьала рааԥсара рацәоуп. Нина Давид-иԥҳа диит 1934 шықәса рзы Гәдоуҭа араион Дәрыԥшь ақыҭан. Ашкол даналга, Горки ихьӡ зхыз Аҟәатәи арҵаҩратә институт афилологиа афакультет дҭалеит. Нина Герзмаа-Агрба лырҵаҩратә ус 10-тәи абжьаратәи ашкол аҿы ихацлыркит 1959 шықәса рзы. Аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаҩыс дыҟан. 1993 шықәса инаркны, 1999 шықәсанӡа Ешыратәи абжьаратәи ашкол аҿы ааӡара аҟәша деиҳабын, аԥсуа бызшәеи алитературеи рмаҭәарқәагьы лҭиуан. Анаҩс директорс дҟаҵан, уи амаҵзураҿы 2012 шықәсанӡа дыҟан. Иааидкыланы 60 шықәса аҵарааӡара аус лнапы алакын, илааӡеит акымкәа абиԥарақәа. Нина Давид-иԥҳа ҳаҳәшьа лакәын, ҳгәаҵәымӷ еиԥш далоуп, дыхәыҷӡамызт, ақәра ду нылҵт, аха абарҭ ҳазегьы ҳазҿлымҳан, аӡәы ишьапы кыдҟьар, егьырҭ зегьы ажәларқәа ара ирҳәо саҳауеит, убарҭ дшырзыҟаз гәыкала, лашьцәагьы убас даҳзыҟан. Убас ҳазҿлымҳан, убас дҳашьҭан, дгәыблуҩын, бзиа даабон, бзиа ҳалбон, аха ҳа ҳзыҳәа уаҳа ҭагылазаашьа ыҟам. Аха ара иҟалаз ҽак сымҳәар ауӡом. Ара лҩыза бзиа илывагылаз, иахьа ҭынха дуны иҳавагылаз Рамзи Агрба, ԥсаҭа бзиа, иҟарҵаз, ируаз аԥсҭазаараҿгьы ирацәоуп, ҭоурых изынхеит. Идунеи иԥсахуан. Лара лхәыҷқәеи лареи иахьа ҳреигәырӷьо ишыҟаз, иаалырҟьаны шықәсыкгьы ҵуам, лыӡӷаб хазына иаалырҟьаны дылцәцоит. Убри ааха ду илоуаз лзышьҭымхит ҳаҳәшьа ду. Нина Давид-иԥҳа Герзмаа-Агрба 2012 шықәса рзы Ахьӡ-Аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ланашьан. Амра Зарандиаԥҳа, Адица Саӷариаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.